A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamun alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kanu langun nu, kanu aba makikineg kanu nia ba a podcast tanu sia sa kanu nia ba a Facebook page tanu. Manga pagali nami, nia menem su manga updates tanu sa nia ba a timpu. Su commander u Iran Islamic Revolutionary Guard Corps atawa su tigilan a IRGC na sinamugu enggu minenggay sa mabagel a warning kanu manga Yahudi sa ya nilan bitiala na u di kanu mag-withdraw ebpun sia sa Lebanon na pagasa nami i makambakwit kanu sa bakwit na tinabanan. Su nia ba a bitiala na pinangaden kun ni Ismail Qaani, a sekanin i commander u IRGC Quds Force, kanu kaaden u mana madua-sanang a egkanggula enggu gambabetad lu sa kanu pageletan nu Israel enggu Lebanon tampal sa kanu boundary nu entu a inged. Ya kun kadtalu ni Qaani na iya dait na kumplitu a tagaken den nu manga Yahudi su dalpa a Lebanon. Taman sa inipayag i nia ba bitiala i u mengka ka dili kun mawa su nia a manga sundalu na tegelen nilan sa makaawa kanu entu ba a pigkampuan nilan. Sia sa kanu nia kun ba a bitiala na linemiu sa kanu sampay sa saguna na di kun bun pagawa su manga kasundaluan u Yahudi lu sa kanu manga nabpustuan nilan tampal sa Southern Lebanon. Ya nin pidtalu na su nia ba a deployment na, atawa ka ya bitiala nu manga Yahudi na su nia kun ba a deployment na nasisita kanu kapediaga nilan kanu dalpa nilan a ibagatu sa kanu manga Hezbollah. Kagina ka maitu na mana su dala kun manga ayatan atawa ka tanda sa su nia a manga sundalu nu Yahudi na mag-withdraw silan sabap sa kanu nia ba a warning ebpun sia sa Iran. Ya kadtalu nu manga official na iba-maintain nilan kun su manga kampu nilan sa kanu entu ba a dalpa sabap sa kanu security consideration. Su manga babagu kun ba nia a kabagiduga sa bitiala na egkapanginam i makakagat kanu mana bun andang madua-sanang a egkanggula lu sa kanu entu a dalpa sa kanu nia ba a timpu enggu aden antu na makalunsan sa kanu kapagkakisi nu kapagkawala nu manga inged a pembibitialay sabap sa kanu manga galbekan ni mantianak. Kagina ka maitu, manga pagali nami, sa kanu nia ba a bitiala na su kinadtalu-talu ni Doktor Sayed Marandi sa kanu isa a patutudtul lu sa kanu dalpa nilan a Iran mana su Al Mayadeen na pidtalu nin i su nambitiala kun a nia a framework nu nabpasadan kanu pageletan nu Lebanon atawa ka su gubirnu nu Lebanon enggu su Israel a ya lun nangaden na su Amerika na pimbalay atawa pinangaden kun su nia ba a bitiala ka endu gadakudak enggu gabalengkas su Memorandum of Understanding kanu pageletan nu dalpa a Iran enggu su United States of America na di kun i nia makagkapia kanu madakel a taw lu sa Lebanon, makin pan a makabinasa salkanilan. So nia kun ba a kapasadan o mengka ka benal sa kano bitiala a pakaliu na makaged kun i nia sa kano bitiala no ceasefire sa kano pageltan no dua dalpa mana so Iran nanggo so Amerika. So nia kun ba a manga bitiala a pebpaliu nilan na makaged kun i nia kano dalpa a Amerika nanggo makabinasa salkanilan i i-maintain nilan so bagel no Yahudi lu sa kano nto a dalpa sa Lebanon. Nanggo pinangaden nin bon atau ka pinangimbenal nin i so Iran sa sampai sa saguna na pebagingatan nin bon so dalpa a Washington sabap sa gatawan bon na Iran i di kapetan no nia a inged so bitiala a inibasad nilan lu sa kano kapasadan kagina andang bon a kasabutan i so nia ba a manga tau na matag a pedtalo na dikena nilan a pedtumanen. Taman sa pinggula pan kun ni Marandi i so nia kun ba a kapasadan kano tig nilan a nia a ceasefire na ia nin nia tidto-tidto a kinapangaden na sabap bo sa gkagedam kun no manga dalpa sa inged, labi-labi so dalpa no manga bulgi manga mata nin i ga-short kun den silan sa gasolina. O dikena kun bo sabap sa nia ba gasolina nia a nasisita nilan, na di nilan bon taliman so nia ba a Memorandum of Understanding. Manga pagali nami, so nia ba Memorandum of Understanding andang bon a nadalidip tano atau ka nadalidip tano sia sa kano nia ba manga updates. So napirmayan lu sa kano dalpa a Switzerland, na saguna ba nia a timpo na mana sa kanin den na nabaluba atau ka natagayak. Sabap sa na makapila kalet pamon saguna na pidtabangan manem ni talutukan silan kanimantiana kamumba so dalpa a Islamic Republic of Iran. Kano nto ba a pinggula nilan na da mambo kaduge na makapila ka minutos na nakasuli atau ka nakapila kaet na nakasuli manem so Islamic Republic of Iran na nakakegkang manem sa maya so kampo no manga bulgi mata lu sa kano dalpa a Bahrain. Tinimbak nilan sa drone nanggo missile na saguna kun ba nia timpo na nakailing sa pipis a manok so manga sundalo no Milikano a di nilan katawan o ndao a nia silan na malagui ka nakakegkang manem baluman so kampo nilan kano inged a Bahrain. Manga pagali nami, angatan tano i manga temundug a nia a manga gai atau ka manga timpo atau ka manga oras ka mana so egkunanat so nia a ganggula a kinadakudak manem nia talutukan silan kanimantiana kano bitiala a kapasadan kano pageltan nilan ando so Islamic Republic of Iran. Kagina ka maito manga pagali nami, sia muna mataman so nia a manga updates tano, pedsalamen ko so manga suego sia sa Isulan, sia sa balabala sa Sultan Kudarat, sia sa North Cotabato, nanggo taman den sa kano kuladan no Pilipinas, nanggo sia sa Maguindanao, Maguindanao del Sur nanggo del Norte, na ipedsampai ko so lilang-lilang ko kano langon no sekano a bamakikineg makataman den sia sa kano mawatan a manga dalpa. Nia si Apuruhamin magatau salkano, aia nia kun o sa manga temundug a nia manga timpo ka ndo tano masiling a baluman o ngin i katamanan sa ulianan manem a kinadakudak no Amerika kano kanin a pasad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.